Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e pogipogi ne nai ne foaki he lilifu Palemia he motu ko Toke Talagi ua e peleō leoleo foou ke he takitaki leoleo ko Tony Edwards ke lata ia mo e haana faahi gahua. Pehē e lilifu Palemia manako a ia ke fakaaue ke he Fakatufono Australia ke he tau lagomatai ke foaki e tau peleō afi foou, ti pihia ha lautolu a onoonoaga ke ati hake e tau gahua he matakau leoleo ha Niue. Pehē e takitaki leoleo ko Tony Edwards, lahi e fiafia haana ke fakaaue foki ke he Fakatufono Australia ka e mua atu ke he Federal Police ha kua maeke ke foaki e tau peleō afi nai. Ti amanaki foki a ia, ha kua moua e tau lagomatai nei, ke fakamalikiti hake e tau lagomatai he matakau leoleo ke he motu. Ko e tau peleō afi nei, taki 50 e afe tālā ke hoko mai ai ke he motu. Ko e tau lagomatai ha Niu Silani ke he tau lekua tupu fakaofo ha Niue, hane fai gahua ki ai, ke fakalaulahi atu e palana ke lata mo e tau lekua tupu fakaofo. Pehē e taha pulotu ke he tau lekua tupu fakaofo ha Niu Silani ko Suzanne Vowles, lahi e tau fakatutalaaga haana mo e tau faahi gahua kua lago e tau fekau ki ai. Tuga ke he Komiti Disaster Council ha Niue, kua onoono atu ke he falu a tau mena kua nākai la tuku atu ki loto he palana he motu. Fakatatai atu ke he tau magahala tō lā, ko e tau kitekiteaga ke he tau magaaho pehē nei, mo e tau afi ka tugi, pihia mo e tau peau tolotua ke he falu magaaho. Ko e manako ha Niu Silani ke onoono atu ke he falu a gahua mo e tau puhala kua lata ke fakamalikiti hake e mautali ha Niue ke he tau lekua tupu fakaofo mo e gahua auloa ki ai. Pehē foki a ia, mitaki lahi e tau fakaholoaga kua amaamanaki ke onoono ki ai ke he taha fale ke lata mo e tau gahua kua fakamahino ni ke he tau lekua tupu fakaofo, ti kua fakakite foki e manako ha Niu Silani ke lagomatai ki ai. Ko e faahi tapu ka hau kua amaamanaki ke fakahoko e taha fono lahi atu Pasifika ki Fisi, ke lata mo e falu a tau matagahua pehē nai, ke matutaki e tau faahi gahua lekua tupu fakaofo mo e hikihikiaga he matagi. Pehē a Suzanne Vowles, amanaki foki a Niue ke o atu ke he fonoaga nei, mo e falu a tau matakupu kua fakatutala a lautolu ki ai ke he faahi tapu nei. Ko e fakaakoaga ke pili e tau posi mo e tau apa, mo e falu a tau koloa foki, hane fai fakaako e falu a tagata gahua ke he tau masini, mo e tau gahua i fafo he fakatufono, mo e taha e pulotu kua hoko mai ke taute e fakaakoaga nei. Pehē taha he tau hukui he faahi gahua papiliki ke he tau masini he fakatufono ko Martinelli Velila, lahi e fiafia ha kua fai fakaakoaga pehē nei. Ka ko ia mautolu ke pili e, tuku ni se kai, pili e, ka ko mautolu ke pili e aluminium. Na katoa lata mo tuku tau posi, fai fakaako ki ai. Mo e mautolu ai fakaako mai, fakakite mai palagi tau puhala ke pili aki, mo e puhala ke fakaako ke pili, tau pili hila e na mai, ne? Mitaki lahi foki e talahau e ia ke lagomatai e tau tagata he motu. Mitaki lahi ki a au, ko e maeke mautolu ke he tau mogi mua ke lagomatai a lautolu i tua, mo e lagomatai foki e fakatufono, mo e tau tagata o posi foki, ka manako lagomatai, maeke mautolu ke lagomatai e tau mogi mua. Ko e pulotu ne hoko mai ke lata mo e fakaakoaga ko Greg Kershaw, ne pehē a ia, mitaki lahi ke fakaako, ha kua kitia kua lata ke fai tagata iloa ke taute e tau fakaholoaga pehē nei he motu. Ha ko e laulahi he tau tagata, taute e fakaholoaga pili ke he tau masini, ka malona, ka kua kū a lautolu, kua iloa e tau fakaakoaga pauaki ke pili e tau posi mo e tau apa, mo e falu a tau gahua ke he aluminium. Mitaki foki he talahau e ia, kua amanaki ke kitekite atu ki a lautolu, kua makai e tau gahua, ke fakalaulahi atu e tau iloaaga ha lautolu ke he falu a tau gahua pehē nei. Ko e fakaholoaga he Matakau Lagaki Mamafa he motu kua kitia e fiafia ke he tau malolō he tau fuata ke he taha fetoko he pō Faiumu kua mole ke he kalapu Clayton i Alofi. Pehē e taha hukui mai he Matakau Lagaki Mamafa ko Ellen Tano, lahi e mitaki he tau fakaholoaga. Fevihu ni mo e ka uta ke he fakafufutaga, tuga e tau youth ka ha mo e tau junior. Ha i ai a lautolu he tau kavia. Ka ko e falu ia ha he Pasifika, ko e mena kua fai magaaho falufalu, ne kitia au ke he pepa ne ta mai ka ha ko hai ka fetoko mo e tau fufuta ha lautolu. Foou oti mo lautolu, tatai ni mo lautolu, ti tatai foki e tau mamafa ha lautolu mo e tau kau ia ka fetoko mo lautolu ke he tau fufuta takitokotaha ia lautolu ka fetoko ki ai. Pihia foki e mitaki he talahau e ia ke onoono atu ke he tau tau i mua. Polokalame ha mautolu ke lata mo lautolu ke he 2019 he Pacific Games ki Toga. Ai ko e mena kamata ni ke he ha ka e amanaki ke moua taha pine nākai. Nā leva, nā 10 e tau ki luga. Ka ko e puhala nā ia foki, ke ta atu ki fafo, ke fetoko ka ha e tau feua i fafo. Ka nonofo a tautolu hinei ai o ki fafo ke fetoko, ai fai mena a tautolu ti moua. Ka ko e ke fēfē foki ka ha, ko e tupe ni e tau mena oti. Ko e amanaki ke liu foki e Talent Identification Program ne taute he tau kua mole. He tau nei he mahina Iulai matahiku, to hau taha tagata ke fakahoko he high school foki. Ka kitia mo ia taha tama kua mitaki, uta ni pihia tuga Jack ki Nomea, kitia mutolu he pō Faiumu e kehe mooli ha Jack, he liu mai ka ha he fakaako i Nomea. Ti onoono a tautolu ki ai ka ha na māmā e tino haana, ka ko e tau lagaki, hoko taha ia ke 102 e kilogram mamafa he lagaki ki luga. He kū e magaaho, ko e tau kua mole ni ka ha ne kamata ai, hifo ki Nomea, hau ai mogonei, ti mitaki. Ka ko e taha mena foki ni ko e mahuiga fakapālagi ka ha ko e dedicate he tama ke he haana sipote. To kau oti ko e fiafia lahi a lautolu ke he sipote, mo e manako lahi ke train tumau. Kitia ni au ke he ha kua moua tama i kaina. Fa fakahoha tumau ki au ka ha ke o hake gym he mogo pouli ka pehē au ka lolelole, te au ka ha he mogo ia hoko mai ke pasikala. Ka pihia haana manako. Ti mitaki ni ka pihia foki falu tama. Ko e puhala nā ia ka ha ke fakamalolō ke matutaki. Ka mena loga ka e gahua a tautolu hinei ka, to lahi e loga tau gahua he tau tagata he motu nei. Ko e taha fuata talahaua ha Niue ke he feua nei ko Danny Nemani, ne hoko mai pauaki a ia ke lata mo e fakaholoaga nei, mo e pehē a ia, lahi e fiafia haana ke he tau malolō he tau fānau, ka iloa e ia e uka he sipote nei. Mitaki lahi ni ka omoi he tau mamatua mo e tau magafaoa e tau malolō he tau fānau. Ko e haana tau laliaga ke he pouli he pō Faiumu, pehē a ia, nākai moua e manako haana kua foli ki ai, ka e amaamanaki ke liu lali ki Australia ke he tau fetoko he mahina ka hau. Fakahiku e tau vala tala tutupu, ko e tau vala tahi mo e tau peau malolō ne kua fai fakailoaaga e taha kautaha he okioki faahi tapu ti pihia foki mo e faahi fuafuaaga matagi. Ko e tau fakailoaaga ke mailoga he tau tagata o tahi falu tau hatakiaga, mua atu ke he tau peau lalahi kua fakailoa mai he falu kautaha he atu Pasifika, ha ko e tau fuafuaaga ke he tau vala tahi laulahi. Pehē e faahi fuafuaaga matagi, fai fakailoaaga foki ni a lautolu kua moua mai mo e kua fakailoa ke mailoga he tau tagata e falu tau mena pehē nai, ne kua tutupu ke he atu Pasifika. Uka lahi he talahau e lautolu, ha ko e falu tau magaaho kua fakailoa kua loka lahi e tahi mo e lalahi e tau peau, ka kua o atu agaia ni e tau tagata ke he tau vala tahi. Ko e fakailoaaga ke he tau peau lalahi nei ne kua kitia mooli he okioki faahi tapu ke he tau motu tata mai. Mo e pehē e falu ha lautolu kua o atu ke he tau vala tahi, kua lofuata mooli e tahi, ka e nākai to kelea lahi. Ko e fakailoaaga ke he tau peau lalahi nei ke lata mo Niue, ne uta kehe he aho Tapu kua mole. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu, tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he magafaoa ha Mesi ke he tau loto momoko he faahi tapu nei. Nonofo ā mo e mafola.